देखा थी भली बे, तनी जो देखाबो नाही की हमरे इनके घर, एक तो उनके घरे है तब्बो नाही देखाती। और कबई नाही यक्के आकर बोलावे, भागत भागत आवत रही। अब देखा थी कब से बुलावल जाते, उठते नाही, पता नाही कौन लड़िया ढकेला थी। भली बे, हम तोसे कह रहे हैं, चलो हमें खाए पिए आवल जाए और हम बनाए लगत हो जाइए वहीं। अरे अरे, नाही ललका, देखियो बड़की जिज्जी कहूँ जानी तो हमरे इनके बिना बोलाए और बिना बताए नाई जानी। अब बताओ, तू जाके चाट चाउमीन खाए हो तो बताओ, उन्हें कैसन लागी? हमरे इनके फर्ज बनाला ना कि उन्हें लेके चली। तो भली बे कैसे लेके चलबू? देखो, एतना बोलाई थे, सुनते नाई, पता नाही काउ कमाती। जनो उनके घरा कोनो मेहमान वेहमान आए, खत्ती बनाए दिखाती। अरे, तो मेहमान आपन डेरा डंडी थोड़ी ना डाल के आवे, केतना दिन खत्ती आए हुई, कई दिन हुई गए खाने में। ए बड़की जिज्जी, तनी बहरवानी कर जाती हो, दर्शन दे देती हो। अरे बहिनी, ललका दखिनाही तोहरे सब का बाई हो। अब जब घरा से बहरवानी करबू तब देखबू ना कि आए बा, के गए बा। मने हमें कब से खड़ाई के चिल्लाई थे, तुम्हें बुलाई थे, सुनते नाहीं है। और का जिज्जी, मने कब से हमें आए खड़ी हैं कि मैं जिज्जी अब आवे, अब आवे, तो रहिए ताकि तो। अब तो एतना टाइम बाद आवती हो। अरे बहिनी लोग, का बताई, हमरे नंदी के नंदी आए, एकदम पीछे हमरे पड़ी रहा ली, एक पारा घुसकै तो पीछे पीछे चल दी। जवन कहा ली ना गटई खड्डी, एकदम्मै गटई खड्डी बनी बा। और अच्छा गई कि तोहरे दोनों जन चले आए, हमें ना तोहरे दोनों जन के बहुत याद आवत रहा। और ई मारा हम आए नाहीं पाए थे, नाई तो वो आए तो पसंद नाहीं करी कुल गई। मोरी मैया, एतनी सेंसिटिव नंदी। और का बढ़िया है, इतना शर्म दे रहा है, जैसे हमें यहाँ भूजल में से जाकर अपना ससुर जी में भूजाए। अच्छा हे जीजी, ई बताओ, हमरे जात रहेन चाट फुलकी खाए, तू चलबू का? अब बहिनी, मना तो हमार बहुत रहा, लेकिन का बताई, अब जाब तो वहूक लेके जाए के पड़ी। और एक तो पता नाहीं का उर्दू फारसी में बोला ली, हमरे कुछ समझ में नाहीं आला ओकर बतिया। जब देखो तो सब टपर टपर इंग्लिशिया बोला ली। अरे तू फिकर नॉट करो जीजी, हमरे इंग्लिश आवाला, हम देख ले। और का जीजी, तनी आई ही 4 दिन खत्ते, घुमाय देउ चौराहा औराहा, तनी चाट फुलकी खियाय दियो, जरा तोसे खुस होइ जाए। बतिया तो एकदम ठीके कहा थी दोनों जनी, और का करी, घर अकेले रहि के, चलो बोलाई थे, वहूक ले चला जाए। ए प्रीति बहिनी, तनी बहरवा आओ तो। भाभी जी, मैं आ गई, आपने मुझे बुलाया? हाँ, हाँ, हमें ही बोलाया ना, ई मिलो, हमार सहेली हो ललका दखिना। ओह, हाय। आप दोनों को मोटा भाभी बहुत याद करती हैं। काव कहियो, काव कहियो, मोटा भाभी? आज तक हमारी बड़की जिज्जी का केउ कुछ कह के नाहीं बोलाए, और तू 4 दिन के हुआ आई तो मोटा भाभी कहबू? मने छोट बड़न के कोनो लाज लिहाज है कि नहीं है? क्या कह रही हैं आप? अरे दखिनाई, जाए देते भले, बिदेसी मुर्गी देसी बोल नाई समझ में आई। अरे तो ना समझ में आई तो ई थोड़ी ना है कि कुछ भी बोलिए, अगर जो हमें कुछ बोले तो सही, लेकिन तुम्हें बोले हम सामने आई पड़ गई देखी। अरे दखिनाई, ऊ कुल छोड़, पहले के हुलिया देख ले कौन मेल लागती। वह तो हुलिया देखे लायक नाहीं है, अब कहती ही मोटका भाभी। अरे तोरे रहे दे, तू काहे बौरात हो? वैसे मोटा भाभी, ये आपकी सहेलियाँ आपस में क्या बात कर रही हैं? अरे प्रीति बहिनी, कुछ नाहीं, इनके सब कहे आ रहिन, चलो तू चाट फुल्की खाए आओ। चाट फुल्की मतलब गोलगप्पे? हाँ, हाँ, गोलगप्पे। ठीक है, ठीक है, फिर मैं चलती हूँ। गजब बेशरम मेहरारू ही। मने बताओ, ई बित्ता भर कपड़ा पहिन के जाई, चौराहा देखी तो काउ कही। अरे बहिनी, देखिए, हाँ, काहे बवाल करी, चलती नाई, और ये बदली नाई कपड़ा, ऐसे पहिन के चली। जेका देखी चले, जैसे चलो, लेकिन जल्दी चलो। अरे ददई, ई मेर कहिया दुकान खुली है वो चौराहा पे। अरे जिज्जी, इही मारे तुम्हें लेके आएन हैं ना, बहिन बहुत जल्दिए खुला है दुकनिया। और जाना ली जिज्जी, एक प्लेट फुल्की में कुल मेर के पानी रहा, छह फुल्की छह मेर के पानी। तब तो हमें छह छह प्लेट खाए करी। अरे जिज्जी, एतना नाई खाए के, नुकसान कराला हो। अब भागो भले नुकसान के, 6-6 महीना ले खाए न मिल तब तो नाई। भैया, मुझे एक प्लेट सेव पूरी दे दीजिए। देखा थी जिज्जी, देखा थी, ई नाई पूछ पावती कि जिज्जी तू काउ खाबू या तोरे सब काउ खाबू, अकेले अकेले लेके चापती बे। चापे दे बजर काटी, चलो हम लोग चापल जाए। अम, यम, यम, यम। अम, यम, यम। ए जिज्जी, कुछ भी कहो, लेकिन गोलगप्पा में बड़े स्वाद है। हाँ, हाँ, भली सही कहती हो, पहिली बार हम ऐसन गोलगप्पा खाए ना। हे भइया, गोलगप्पा वाले भइया, गिनती रुके के नाही चाही, जितना पैसा होई बाद में जोड़ि के बताइ दो, अभी रोको ना, फुल्की दिया करो। आज तो 6 महीने संती आजे खा।